Na ka liang yong i, ka KSU West Jaintia Hills District, hadien wa da wan yoh i ka jingujor na ka wi na ki wan nong man bei wan thoh dawai hini ka khon yong ka, wa na ka liang yong i doktor, um em chukhia ki. Hawa liang wa toh ki jingwan thoh dawai hini ka khon yong ka. Tæ, man se, wa da chem stom u khon yong ka, da pakit noh ko i u khon yong ka, Chesterfield Hospital. Dane yong i ka seng, wa yoh i jingujor kamni, da wan i kani ka CHC, da chem iwa i ka jingsakhiat wa ka doktor, um em u leh ki i ka duty yong ki, um em u kreh hok ki, hei thaw u e ki da ka inject wa toh sap e ka jut, e ki da ka drip, hei thaw u e ki da ka drip, e noh ki da kiwi kiwi ki dawai, um em u kreh kam hok ki. Hadien wa da chem i, da kylli tikit i ka doktor, da chem i chabun ki jingduna, ki jingeh yong ki leh kamjooh hi. Tangwa na ka liang i ka seng, na liang ki staff leh, em ki jingduna, bun ki jingduna wa chem i hini, kani ka CHC. Tæ na liang ka Umrong unit leh, na ka por cha ka por, da jooh wan inspect ki hini, da chem ki jingeh, tangwa ne ka sngi, mban se i, statement kamni, da chi yaw, yow mih i, da mynta, jingeh yong para doh para snam yong iwa chem ki. Ho, da booh i kani ka CHC hini, toh yarap ko i ki para doh para snam kiwa, i ki chnong ki thaw kiwa em chini chajan chini, yow e ki ki jingyarap kiwa kat u ye wa lah ki. Ho, mane chem i jingeh wa jur, wa um ye ki leh, um phær refer noh cha kiwi ki hospital. Tangwa da chem iwa ne sngi ka jingduna yong kani ka CHC, duna ka nadong hadong, nadooh ki doktor, nadooh ki staff, nadooh ki nongkreh. Um em chukhia ki i ka duty yong ki. Da la duty ki leh mut khlem ka por wow biang. Em ki sngi ki sngi kiwa ong ki nongkajut wa um em doktor. Em ki sngi ki sngi kiwa ong ki nongkajut wa um em ki nurse, duna ki nurse. Na liang i ka seng, ne toh ka sien wa khadooh, e warning i, i kani ka CHC, wa ni chakhmat, dang jia wa chem i, wa um kreh kam bha ki, um leh ki ka duty yong ki katkam wa toh u leh ki, i dang chim wa ni da ka win ka rai, yow rai wa ye u khang tala chi syndon i kani ka CHC, lym ye u kreh i ka duty yong ka, i kam ka, kamwa toh sap u leh ka.